La legnaia. Minchia, non mi si aggancia. Amy! Eh? Sì, eh, ci credo. Cosa vuoi, la bronza? Ah, è finita. Che ragazzi. Minchia ragazzi, quanta tanta roba qua, eh.